Cola llegada de la seronda, empiecen a celebrase amagüestos per toa Asturies. Nos últimos años, esta tradición ta ganando puxu ente la población, y ye raro la xente d'un conceyu que nun entame esta fiesta. Na zona central d'Asturies nómase amagüestu, mientras que pal occidente o incluso en zones de Lleón llámase magosto. Celébrase en payares o a finales d'ochobre, y trátase d'una festividá na que se comen castañes asaes y se bebe sidra dulce. Estes castañes ásense nun fueu lentu mientres les persones festexen al so alredor en comuña. Celébrase con estos productos por ser de temporada. Esto quier decir que danse nesta época del añu, la seronda. Hai que tener en cuenta que les castañes yeren un alimentu básicu pa los asturianos tiempu atrás, hasta la so sustitución por otros productos. La sidra del duernu, mentes, ye'l resultáu del mayáu de la manzana entovía ensin fermentar, y como sabemos, n'Asturies tenemos munchos castañales y munchos manzanos. L'amagüestu ye una de les folixes con más tradición n'Asturies, y pese a que tien llugar nun periodu mui ampliu de tiempu, tamién tien rellación cola celebración de la llegada de la escuridá, esto ye, l'iviernu pa los nuesos antepasaos, que namái distinguíen dos estaciones: l'iviernu, la escuridá, y el branu, la lluz. Les persones magostaben y delles castañes tirábense al suelu pa los difuntos na nueche d'ánimes, como parte de los nomaos banquetes funerarios. Esta xornada previa al 1 de payares ye cuando se creía que l'espíritu de los muertos acudíen al mundiu de los vivos. D'esta forma, búscase congraciase con estos seres que viven na escuridá, cola intención de consiguir la so proteición pal añu viniente. Pero, como vos decía al entamar, los amagüestos non son cosa d'Asturies. Tamién tien mucha fuercia en Galiza, cola so propia identidá, y existen celebraciones mui asemeyaes en delles zones peninsulares onde se da la castaña, como por exemplu en ciertos pueblos de Lleón, onde sustituyen la sidra por vino y les castañes continúan recolectándose. ¿Qué significa dir a la gueta de castañes? Significa salir al monte a la busca de castañes. Ye dalgo bien prestosu que se pue facer por estes feches pa preparar l'amagüestu ensin torga, porque tolos montes asturianos tán llenos de castaños y, por consiguiente, de castañes pel suelu. ¿Cómo pueo participar nun amagüestu? Na escuela o na to población, de xuru qu'hai xente qu'entama amagüestos. Nun ye raro n'Asturies por estes feches. Entérate y participa. Tamién pues xuntate con familiares y amigos y entamalo por ti mesmu. Namái fai falta recoyer unes castañes p'acompañales con sidra del duernu, con sidra dulce.